ओ लग्गी। ओ लग्गी, जोहार। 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 कोड़ेम रअदर? कोड़ेम, कोड़ेम रअदम, हाँ। अब निंग्है हनी कुँड़ुख़ चैनल एरर की बहुत खुश मरदम, एरदम। अच्छा, तो खुश मरना गही एन्दरा पन्द है तली? बहुत अच्छा लगे मगे का। हाँ, हाँ। तो बढ़िया लग्गी एरा को, ठीक है का कसे? हाँ, बहुत अच्छा लगे गा। हाँ, इदा ईद एंग्है आली के एथालिका। हाँ, ओ लग्गी निंगन हूँ दई बओन का एन्देर बओन। एक्का हिकदय बा नीन हूँ। होले गा दई दिम बअना लग्गो एंगा गे, का कसे। हाँ, हाँ। एन हूँ एक्का हिकदय नन्ती। निम्है एड़पा पल्ली एकसन? असन गोविंदपुर, गोविंदपुर, गुमला जिला। अच्छा, गोविंदपुर। गुमला जिला बआ ख़ने, थाना डुमरी। डुमरी। अच्छा, थाना डुमरी। ओ, डुमरी तरतर बहुत एंगा को कनेक्ट मनालना फोन। हाँ। डुमरी ते एकाद गोरी है, गोविंदपुर? एम्है अलग से ओन्टा ब्लॉक बंचा बा, डुमरी खंडरा की। अल्बर्ट एक्का। हाँ, अल्बर्ट एक्का। हाँ, ब्लॉक। तो ईद इजगो भिखमपुर तरा रई का? हाँ, भिखमपुर हेद्देम, हाँ, भिखमपुर। भिखमपुर पारिस माने? भिखमपुर। अच्छा। हाँ, हाँ, हाँ। भिखमपुर तरती डहरे रई, आद फिर इजगो पर होले मनोरा गुसन उतरी। हाँ, हाँ, हाँ। मनोरा गुसन ओन्टा डहरे उठी भिखमपुर तरती के। हाँ, हाँ, मनोरा है। तो केरका दे भैया। हाँ, केरका रहचकन। अरे, एन असन मा कुद्दा करता ना, उर्मी तरा केरका रहचकन। हाँ, तो हाँ, जो गोविंदपुर। तो गोविंदपुर असन ओन्टा जड़गांव पद्दा हूँ रई। अच्छा, अच्छा। जड़गांव पद्दा। हाँ, बहुत बढ़िया होले गन्ती, अदगो तरता हिकदय होले तो अपन पद्दा खेप्पा तरता दिम हिकदय। है ना, तो भोपाल नू होले इधर नौकरी गुट्ठी नन्दय का? हाँ, कोई टीचर रअदन। ओ, माने झारखंड ती, झारखंड राजी तरती के इन भोपाल नू टीचर ननालदय बा। इधर सेंट्रल स्कूल ननालदय का, रेलवे नू ननालदय? मला, मला, इधर MP, MP सरकार। ओ, अच्छा। प्रदेश सरकार। मध्य प्रदेश सरकार नू तो अच्छा दौन अंजके होले कम से कम ओन्टा कुँड़ुख़ भइयस गे मध्य प्रदेश नू तो नौकरी ख़क्खरा, आ झारखंड वालर गे ओन्टा नौकरी बछरा। हाँ, झारखंड नू ओन्टा नौकरी होए बस का मला। जाको राजो में आने झारखंड में रहना रहा आधा भाई वाला। हाँ। तो निम्है भाईर गुट्ठी एड़पा पल्ली गुट्ठी अक्कुन हूँ झारखंड नू रई होते मला का, कसे? हाँ, ओरोतस रांची नू, ओरोतस ही रांची नू रई, ओरोतस ही गुमला नू रई। ओरोतस ही पद्दा नू रई। ओरोतस ही पद्दा नू, अच्छा। हाँ। अच्छा। अलग-अलग मला मंजकम, ओन्टा नू रअदम। ओ। पाँच भी रहा। पाँच भाई। हाँ, फादर रहचस, खतम मंजस का, चार भाई बचकदम। हाँ, हाँ। तो अक्कुन होले भोपाल नू एड़पा गुट्ठी कमचकर का, किर्रो रिटायर गुट्ठी मना? मल्ला कमचका, असन हनी जमीन होचकदम। रजिस्ट्री मा मना रई। रजिस्ट्री मंजका रई, तो नामांतरण आदि मना। नामांतरण आर की मना होले का जमीन होचकर इदी की मतलब भोपाल नू बसोर, रओर, बसोर। हाँ, भोपाल नू बसा हूँ तब तो जो बिलासपुर नू होचकदम। ओ। बिलासपुर नू। हाँ, हाँ, हाँ। तो अक्कु अस्ता भोपाल ता कुँड़ुख़र की बारे नू तेंगा, असन एकासे रअदर, संगेम होरमर ओक्कदर इलदर दव कोड़े, एन्देर फंक्शन गुट्ठी नन्दर? एम गा भोपाल ती बाहरी रअदम। हाँ। हाँ, तो एम गा एड़पा मला कमचका, स्कूल ही ओन्टा रूम रई, अन्नुम रअदम एम। अच्छा। हाँ। स्कूल ही रूम नू रअदर? हाँ, टाइम पास नना रअदम बा। अच्छा, तो जैसे नीम असन रअदर, तो कुँड़ुख़र की एन्देरिम ओक्कना इलना एकसन जमघट सम्मेलन जैसे का मनी होते मला, एन्देरिम हाँ, मनी मना गा, असन कि, ओन्टा गिरजा रई, छोटे बड़ा। ओ। असन कादम। अच्छा, अच्छा, एम तो असन रोज रोज काला कुद्दम। हाँ, कोहा प्रोग्राम मनी होले अन्नू आर सुदम। अच्छा, इजगो भोपाल गुट्ठी, मुख्य शहर तरा गुट्ठी मल बरदर? हाँ, मा बरदम, गेच्छा मनी। एवंदा गेच्छा मनी नीम रअदर अस्ती? अक्कुन बहुत गेच्छा मनी, करीब 50 किलोमीटर मनो होते। ओ, होले गा बिस्सिम गेच्छा रई अन्ती। हाँ, होले निम्है पद्दा बड़ा अन्ती, जे नीम रअदर, तो कुँड़ुख़र और भी रअनर? नीम भी रअदर? कुँड़ुख़र रअनर, तो कुँड़ुख़र रअनर रे, नम्है तरता आलर दिम हन्नी नौकरी आलर रअनर, किराया नू रअनर, नेता एड़पा कमचका रअनर। ओ, हाँ, तेको अजगो गा, इजगो तरतिम, झारखंड गुट्ठी तरतिम केरकर रअनर भोपाल नू। तो आर गने होरमर गने बढ़िया ओक्कना इलना कछनखरना रई। हाँ। हाँ, बढ़िया ओक्कदम आर गने। सामाजिक मीटिंग गुट्ठी, चाहे इन्द्रिइम एन्नेम, हाँ, मिस्सा पूजा। हाँ। और कुँड़ुख़ कत्था गुट्ठी होरमर असन कछनखरनर का सादरी कछनखरदर? हाँ, कुँड़ुख़ दिम कछनखरनर। कुँड़ुख़ दिम कछनखरनर नम्है आलर। हाँ, एन हूँ भोपाल केरकन रहचकन, इजगो सेक्टर तरा, सेक्टर इजगो हबीबगंज रेलवे स्टेशन ती इत्तकर के ओन्टा सेक्टर पड़ा रई वाला डिब्बा तरा। तो असन केरकन रअदन दो तीन बार, तो ईरकन असन जेतना सेक्टर नू रअनर कॉलोनी नू नम्है कुँड़ुख़र एकदम बड़ा ठेठ कुँड़ुख़ कछनखरनर एकदम। बड़ा दव लग्गिया, बड़ा दव लग्गिया कि भोपाल नू इन्दे बढ़िया कछनखरनर कुँड़ुख़ कत्था। अरे दाई, नीन एकसन, नीन हूँ नौकरी गुट्ठी नंदी का एकासे? एन गा एड़पा नू मंडी खटदन। मंडी खटना हूँ गा ओन्टा नौकरी दिम हिके, ओन्टा काम दिम हिके, है ना? एड़पा पल्लिन एरना, समय सिर मंडी अमखी चिअना, तइना, ऑफिस तइना, आद हूँ ओन्टा बहुत कोहा काम हिके, नौकरी दिम हिके। तो बहुत बढ़िया निम्है गने कत्था नन्नू लग्गा लगी, है ना, कि एक नम्है कुँड़ुख़र गने कुँड़ुख़ नू कत्था कछनखरआ गे अजम दव लग्गी। और एम मिंदरदम, हाँ, जाको कुँड़ुख़ दिम कछनखरदम बा। हाँ, अन्नेम नन्ना चाहिए। और नम्है जे छोटे ख़द्दर रअनर या नतिया बगर गुट्ठी हूँ रअनर गुट्ठी होते होले, आरिन हूँ कुँड़ुख़ तरा, कुँड़ुख़ भाषा सिखाबअना चाहिए, आर तिम नमा गे कछनखरना चाहिए। अगर नामिम आरिन टोकओत, सुन तो मइय्याँ बओत एन्ने, है ना? या तो सुनो बेटी, एन्ने कछनखरओत होले गा आर मल कछनखरओर। आरिन कुँड़ुख़ ती टोकना मनो। हिंदी ले एन्दरा हिके कि ओन्टा हनी समझारनर कि स्कूल कॉलेज हनी कछैरी गुट्ठी नू हिंदी बआ पोल्लोस बअनर कि हिंदी दिम पहले शुरू ननर बा, ना कुँड़ुख़र नू। अरे, नम्है कुँड़ुख़र हूँ एन्देर गन्ना, हिंदी गा पूरा हिंदुस्तान नू हिंदी बतियानर बा। तो एड़पा ती बाहरी उरखनर, स्कूल गुट्ठी, शहर गुट्ठी नू उर्मी गुसन गा हिंदी चलरई। तो आर गा ऐसे में अन्ने अन्नेम सिखरओर कालोर हिंदी। अरे, सिखाबअना कोई जरूरत नहीं। एड़पा नू बेर कुँड़ुख़ कछनखरना चाहिए। हाँ, एकदम पक्का कुँड़ुख़ कछनखरना चाहिए। और तबे नम्है ख़द्दर, नम्है पीढ़ी जे बरआ लगी, आर कुँड़ुख़ कत्थन हेबरआ ओंगोर कछनखरआ। अक्कुन अनुभव ननालदर होतई कि नाम जे आपस नू कछनखरआदत, तो एन्दा अपनापन और दुलार और प्यार रई बा, एकदम बढ़िया लग्गा लगी। अपन एड़पा ता आलत बेसे एकदम ओन्टा ओक्का इल्चका बेसे मल लग्गा लगी, अपनापन बग्गे रई गया। और कोनो हुदिम हिंदी कछनखरना होले आद थोड़ा सा डिस्टेंस ननी चिई बा, थोड़ा सा दूरी बढ़ाबई। हाँ, अन्नु थोड़ा सा, तो अन्नु थोड़ा सा शक और संदेह और दूरियाँ बढ़रई काली बा। कि पता मला एका बेसे आलस, ने हिकदस, खट्टस, केन्दरस हिकदस। एन्ने टाइप गोटा जिया नू कुन्दरी मला, है ना? लेकिन कुँड़ुख़ासिन हो खट्टस होय। हाँ, खट्टस होय। तो जिया नू ओन्टा अलग तरह के ओन्टा फीलिंग और शक कुन्दरी काली, होय ना। कटी कटी चेहरा ती भी पता लग्गी कि नम्है कुँड़ुख़स बेसे एथरस होय। हाँ, हाँ, चेहरा ती गन्ती नम्है कुँड़ुख़र गही, कई आलर गही, बग्गे आलर गही गन्ती मैच मुखी बा, और कई आलर मल हूँ एथरनर, कुँड़ुख़र बेसे हूँ मल एथरनर, कई आजकल ता ख़द्दर गुट्ठी। एम्है ख़द्दर हूँ कड़ी के पोल्लनर कछनखरआ तो एन बअदन कुँड़ुख़ कछनखरआ। हाँ, आरिम कछनखरओर, आरिन बआ तो बीच बीच नू टोक्के होले आर अपने इंटरेस्ट बरओ। एंग्है अक्कुन गे सन्नी ख़द्दस एंगन कुँड़ुख़ ती कादस टोकदस गुट्ठी। आस गा बअदस, कई बारे एन हिंदी ती बओन होले आस, "अरे पापा, आप हिंदी क्यों बोलते हैं?" तो आस गे बड़ा रुचि रई बा कुँड़ुख़ नू। एकदम ठीक से गे, एंग्है ख़द्दर हूँ बलनर ठीक से एकदम, लेकिन चिहुट ननल न सिखरआ लगनर। काहे कि एन हूँ बहरी बहरी रअदन मला, तो माहौल ती मल ख़क्खरई कुछ कुँड़ुख़ मेना गे कछनखरआ ख़द्दर गे। बस एड़पा नू दे कछनखरदम अबड़ा गुट्ठी नू तनी मनी मेन्नर गुट्ठी। नीम गा दियो छन नंदर भइयो। मला गा तुहूँ निंग्है बेसे एड़पा नू नौकरी ननी। अक्कुन गा अक्सन ख़ंदरआ लगी केंदेर तो मला होले भेंट नंतम पहें। अच्छा, और एक काम भेंट ने नंता का। हाँ, हाँ, जरूर। एन गा छत्तीसगढ़ ता हेकदन। अरे, केस्ता भाई? जगबहला पारिस ता हेकदन। कुनकुरी शिक्षित हो जे। कुनकुरी गुस्ता। अच्छा। और बग्गे कन्ती कुनकुरी नू, कुनकुरी केरकन रअदन और अद्दु जो मल्ला कुद्दका, पद्दा गुट्ठी तरा। इदा तो ख़द्दस ही नहीं हो, एकदम, एकदम। अच्छा, हाँ। ए, पवन, पवन। हाँ, तो बर, बर। बरता। कस रअदर? तुम ठीक है रे बाबू? बढ़िया रअदम। अच्छा, बढ़िया रअदर। रअदम। हाँ, अच्छा, बहुत। हाँ, एन हूँ बढ़िया रअदन। तो अक्कुन एन्देर नना लक्कय, पढ़आ लक्कय का, एन्देर नना लक्कय? हाँ, पढ़आ लिक्कन। ओ, तो बाबू हो, नीन एवंदा क्लास नू पढ़दय? अक्कुन 12वीं पास नंजकाचन। अच्छा, 12वीं पास नंजकय? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बधाई निंगा गे। इदना कॉलेज पढ़ोस पहें। अच्छा, तो अने 12वीं एन्देर सब्जेक्ट ती नंजकय? मैथ सब्जेक्ट होचकाचन। ओ, तो माने साइंस पढ़चकय, मैथ ती बा, है ना? हाँ। हाँ, तो फिर नीन मल सोचका कि मैथ पढ़ालदन तो आ हिसाब ती एन एका फील्ड नू काना चाहिए, एन्देर नन्ना चाहिए, अबड़ा की बारे निंग्है एन्देर प्लानिंग रई, का योजना रई? हाँ। आईआईटी नना गे सोचा लिकन। अच्छा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया सोचका रअदय कि आईआईटी इंजीनियरिंग के क्षेत्र नू सबसे बड़ा बढ़िया। हाँ, तो अक्कुन नू नीन अदी की तैयारी तो ननालदय मला अक्कुन नू नीन। मला, अक्कुन एनडीए ननादन एन। अच्छा, एनडीए ननालदय, अदी की एग्जाम, होले एक आईआईटी की एग्जाम उठी चिचका रहचका, अदी एंट्रेंस एग्जाम उठी। मला चिचका। शुरू काला बेद्दा लक्कय। काला बेद्दा लक्कय, काला बेद्दा लक्कय, अक्कुन नीन मूड चेंज नंजका चिचका। हाँ। पैसा ही। हाँ, पैसा। पैसा नहीं है। पैसा गुट्ठी गा अन्ती, आजकल इंजीनियरिंग गुट्ठी ननय तो लग्गी ती 40-50 हजार बा, सेमेस्टर वाइज 40-50 हजार ती 1 लाख गुट्ठी काली बा। अदिन मा सोचस ती। इल्चियस करस की। एंगा के पूरा बांग और बात। अरे बाबू, काम से पूरा और जन पहेंस नीन गे, जिंदगी बनो को पहेंस, है ना? तो जब जिंदगी बनो पहेंस होले का नीन गा पैसा का बरओ ती पहेंस केरका पैसा। खैर, कोई बात मला, नीन एनडीए गे अक्कुन तैयारी ननालदय, जिया निंग्है एनडीए तरह नतका दे, तो अन्नु जिया लगबा और अच्छा तैयारी नना और निंग्है भविष्य बनो, एंग्है तरती बहुत बहुत शुभकामना रई। धन्यवाद निंगन। तो बढ़िया बढ़िया से पढ़के, है ना? हाँ। और कुँड़ुख़ कत्था आयो गार ती, बाबा गार ती, कुँड़ुख़ नू टोक के कछनखरते, है ना? कुँड़ुख़ कत्था अख़ना बहुत जरूरी रई, चाड़ रई। काहे कि इद नम्है कत्था हिके, नम्है आइडेंटिटी हिके, नम्है पहचान हिके, और इत्रुन आलर चिन्हरनर। अक्कुन निम्है ती निंगन एकासे एन जोड़रकन, कुँड़ुख़ कत्था दिम जोड़चा मला। एक दूसरा ती कुँड़ुख़ कत्था दिम जोड़चा नमन, और नाम एक दूसरा नी नखा अंकत। काहे कि कुँड़ुख़ कत्था नम्है पहचान हिके, आइडेंटिटी हिके। तो इदिन अमके अम्बा, इदिन कछनखरके, और आयो बाबर ती हमेशा कछनखरके, होले नीन और बग्गे अम्बे कुँड़ुख़ कत्था। हाँ, टूटी फूटी कछनखरदस, ख़द्दस हूँ। हाँ, इदा जन कछनखरालदस तो बोरदाव गा कछनखरालदस। और कछनखरनुम रओस, कछनखरनुम रओस होले और असली कत्था और मजबूत मनो। हाँ, चिच्ची ओदोन चोन बदस। छोटे से मेरा तरह हाँ। जिगर हन। हाँ। तो और भइयो और बहिन बकर रअनर का? हाँ, तब तो हाँ, मइया होत का अलगे। इदन ते छोटे कुना मइया, ईद छेदो रही के। अच्छा। हाँ, कैसे हो, गुड़िया? ठीक हो? हाँ, हाँ, ठीक हो? हाँ, हम भी ठीक हैं। क्या नाम है आपका? इंदु माया लकड़ा। इंदु माया लकड़ा। तो इंदु, तुम किस क्लास में पढ़ती हो? अभी सिक्स्थ में हूँ। सिक्स्थ क्लास में हो, अच्छा, बहुत बढ़िया। ऐसे अच्छा से पढ़ो, और एग्जाम तो हो गया होगा अभी कि नहीं हुआ है? एग्जाम नहीं हुआ है। एक के बाद हुआ। अच्छा, तो बढ़िया से तैयारी करना और एकदम आगे तक बढ़िया पढ़ना। और जैसा कि भैया जो है ना, एनडीए में जाएंगे बोल रहा है, वैसे ही तुम पहले से अच्छा से पढ़ाई करना, तैयारी करना और अच्छे नंबर से पास करते जाना, तो अच्छा तुम्हारा जिंदगी बनेगा, अच्छा नौकरी सब मिलेगा ना। और तुम तो कुँड़ुख़ नहीं जानती होगी कि जानती है? नहीं जानती हूँ। हाँ, बोल के देख। का? और नागा नहीं, नीन कुँड़ुख़ गुट्ठी अख़दी का बल्दी? आयो बाबर ती कछनखरदी? निंग्है एन्देर नाम? बल्ले ना, अच्छा, अच्छा। हाँ, नी, हाँ, बाबस गही नामे तेंगा तो। बाबस गही एन्देर नामे? बाबस गही एन्देर नामे, बाबस गही? सिप्रियन लकड़ा। हाँ, और आयो गही? सेबेस्तियाना लकड़ा। हाँ, और हाँ, दादस, निंग्है दादस गही नामे तेंगा? पवनदीप लकड़ा। हाँ, अरुण ता धैरी। अच्छा, अच्छा। अरुण ता धैरी। अरुण ता धैरी बा। हाँ, तो बहुत बढ़िया। मइया नीन हूँ कुँड़ुख़ कत्था गा हाल दी बुझुरालदी तनी तनी लग्गा लगी। तो आयो गार ती, बाबा गार ती, दादा दीदीर ती कुँड़ुख़ नू कछनखरके और तम बेड़ा सिरी अंग्रेजी हूँ और किताब हूँ पढ़के, है ना, अंग्रेजी सीखना जरूरी रई। अंग्रेजी हूँ सीखना बहुत जरूरी रई, इन्नेलता बेड़ा। और कुँड़ुख़ हूँ सीखरके। एंग्है तरती बहुत बहुत निंगा गे आशीर्वाद और शुभकामना। धन्यवाद। धन्यवाद। Welcome. और अन्ते रई। और अन्ते मइया रई। अच्छा, हाँ। राँची नू रई। हाँ। अच्छा, राँची नू। संत जेवियर कॉलेज में। अच्छा, अच्छा। मने तीन नंजा। अच्छा, अच्छा, तीन झन मतलब कि तीन झन ख़द्दर रअनर, है ना? अच्छा पढ़तालदय, बढ़िया पढ़ताके, है ना? और निंग्है ख़द्दर का अच्छा दव लग्गलनर एकदम हुरमी कत्था बत्ता, और आर गही चेहरा दिम तिंगी चिई कि आर बड़ा होनहार, है ना, और भोला, हर चीज है, आर अच्छा लग्गी एंगा गे, है ना। तो ठीक अन्ती ना, इवरा मायना, हाँ, और एक हम लोग कछनखरओ। हाँ, हाँ। ठीक अन्ती, ठीक। हाँ। दव उल्ला। हाँ, दव उल्ला।